Hai kawanan dangsanak sabarataan, batamuan pulang di channel Banjar Alkisah. Di daerah Kalimantan Selatan, khususnya bubuhan Banjar, ditamui banyak kisah carita legenda nang manarik. Carita ngini dikisahakan turun-tamurun matan tatuhaan kita, tumatan padatuan ka anak cucu. Salah satu carita nang manarik ngini adalah kisah tantang asal usul kuda gipang. Kuda gipang merupakan salah satu kasanian tradisional khas Banjar Kalimantan Selatan, nang tabantuk tarian kuda gipang wan teater tradisional dicampur kisah Mahabharata di dalamnya. Nah, carita kali ini kita mangisahakan asal mula kuda gipang Banjar Kalimantan Selatan. Kawanan dangsanak sabarataan, kuda gipang Banjar nang ini tamasuk kasanian banua Banjar nang maambil carita wayang Mahabharata, nang kisahnya baupacara karasmin bakakawinan, nang dikawinakan saikung Pandawa Lima, Bima lawan Dewi Arambi, anak Sang Hyang Prabu Kisa, asal nagara Sura Paringgadani. Wadah patataian pangantin Bima lawan Dewi Arimbi nangintu diulahakan balai sakadumas. Diramiakan tuntunan tarian lawan gagamalan nang bangaran tapung tali, luntang, kijik, kuda laguring, lawan para bangsa. Gamalannya wayah dahulu ada kulung-kulung, babun, lawan agung. Wayah ini ada sarun, dau, lawan kanung. Manurut kisah, kuda gipang nang dipimpin oleh saikung raja. Baisi anak buahnya nang bangaran Raden Arimbi, Braja Kangkapa, Braja Santika, Braja Musti, Braja Sangatan, Braja Danta. Ditambah lawan bubuhan punggawa lainnya. Samunyaan pasukan ngitu sampai 10 atawa labih bubuhan prajurit anak buahnya. Kuda-kuda kada hingkat ditunggang, sababnya raja nangintu urang nang sakti. Amun kudanya ditunggang, maka kuda ngitu tadi jadi rabah sampai lumpuh. Tapaksa kuda ngitu digapit di bawah katiak. Maka asal usulnya tarsabutlah sabuah kisah legenda. Alkisah Nagara Dipa nang rajanya bangaran Pangeran Suryanata itu sudah dikatahuani urang sampai ka mana-mana. Urang nagri Cina nang jauh ngitu gin sudah tahu jua. Salawan Ampu Jatmika minta diulahakan patung gangsa gasan diandak di Nagara Dipa. Wayah nangintu disuruh Wiramartas maurus pasanan baulah patung gangsa ka nagri Cina. Mangkubumi Lambung Mangkurat sudah takanal banar jua sampai ka luar banua. Urang mandangar Lambung Mangkurat nangintu mangkubumi karajaan Nagara Dipa nang paling wani, gagah, taguh, dihormati ulih samunyaan urang. Karajaan Majapahit nang ada di Jawa sudah lawas jua ada bahubungan lawan karajaan Nagara Dipa. Malahan bahubungan nangintu tamasuk tutus rajanya nang asal usulnya Pangeran Suryanata ngintu anak lampahan Raja Majapahit. Pada suatu hari, Lambung Mangkurat dapat undangan tumatan Raja Majapahit di Jawa. Maksudnya maundang gasan marakatakan hubungan karajaan Majapahit lawan karajaan Nagara Dipa. Wayah ari nang ditentuakan ngintu, maka barangkat tulakan Lambung Mangkurat mambawa kapal si Prabayaksa, kapal karajaan Nagara Dipa nang ganal. Imbah Lambung Mangkurat malapur lawan Raja Pangeran Suryanata, kapal nang ini balayar manuju Pulau Jawa. Umpat jua di situ Hulubalang Arya Magatsari lawan Tumanggung Tatah Jiwa. Kada tatinggal bubuhan pangawal kaamanan, Singabana, Singantaka, Singapati, lawan anak buah kapal si Prabayaksa. Salawas dalam parjalanan di Laut Jawa, kapal karajaan ngini balayar laju. Kadada halangan nangapa-ngapa. Samunyaan anak buah kapal bagawi rajin nang dituhai ulih juragan. Kada lawas, kapal si Prabayaksa ngini parak sudah lawan palabuhan Karajaan Majapahit. Raja Majapahit nang mandangar kapal datang tumatan Nagara Dipa, lakas mamarintahakan manyiapakan sambutan. Inya tahu di kapal ngini musti ada Lambung Mangkurat nang diundangnya. Kadatangan Lambung Mangkurat ka Karajaan Majapahit ngini langsung disambut ulih Gajah Mada di kapal si Prabayaksa, balalu dibawa ka istana Karajaan Majapahit. Raja Majapahit duduk di situ luhur nang dikulilingi ulih panggapitnya. Lambung Mangkurat duduk di rancak suci, nang pangawalnya duduk di balakang. Raja Majapahit suka bangat manyambut Lambung Mangkurat. Inya mangiau paman lawan Lambung Mangkurat. Wayah ngintu, Lambung Mangkurat bujur-bujur kalihatan gagah nang Raja Majapahit ngintu mahurmatinya. Lambung Mangkurat manyampaiakan salam kahurmatan Raja Nagara Dipa, Pangeran Suryanata lawan Raja Majapahit. Balalu manyampaiakan tanda mata talu bigi intan lawan Raja Majapahit. Raja Majapahit suka bangat inya manarima tanda mata intan. Wayah nitu sudah pitung hari, Lambung Mangkurat, bubuhan Hulu Balang lawan pangawal kaamanan Singabana jadi tamu kahurmatan di Karajaan Majapahit. Babuhannya malihat-lihat isi karajaan istananya, malihat kaahlian prajurit-prajurit lawan pasukan kaamanan karajaan nang ngintu. Babuhannya jua dibari makan, nginum, makanan, nginuman karajaan. Imbah sudah puas di Karajaan Majapahit ngintu, Lambung Mangkurat sabarataan handak bulik ka banua Nagara Dipa. Wayah malamnya, ulih Raja Majapahit diadaakan tuntunan kasanian gasan mahibur Lambung Mangkurat lawan bubuhannya nang cagar bulikan ka banua asal di subarang. Isuk baisukannya, Lambung Mangkurat dibari tanda mata ulih Raja Majapahit saikung kuda putih nang tinggi lawan gaganalnya. Kuda ngintu gagah, bigas, ujar tu tamasuk kuda nang paling harat di Karajaan Majapahit. Lambung Mangkurat manarima kuda nang ngintu suka bangat. Balalu tarus dibawa kaluar halaman istana. Wayah handak dibawa ampah ka kapal si Prabayaksa, Hulu Balang Tumanggung Tatah Jiwa baucap, "Bapa Lambung Mangkurat, kaya apa amun kuda pambarian raja nang ngintu ditunggang dahulu? Nyaman kalihatan kaharatannya." "Bujur jua," jar dalam hati Lambung Mangkurat. Balalu kuda nang ngintu ditunggang ulih Lambung Mangkurat. Imbah Lambung Mangkurat duduk di atas balakang kuda putih nang ngintu, sakalinya kuda pambarian raja ngintu rabah. Inya lumpuh sampai talipat batisnya ka tanah. Lambung Mangkurat, Hulu Balang Arya Magatsari, Tumanggung Tatah Jiwa lawan bubuhan Singabana takajut. Hiran bangat imbah malihat kuda nang ngintu lumpuh. Padahal dipadahakan kuda ngintu harat, gagah lawan bigas-bigasnya. "Kita hadangi satumat, kaina ditunggang pulang," ujar Hulu Balang Arya Magatsari. Bujur jua, imbah dihadangi satumat, Lambung Mangkurat manunggang pulang kuda ngintu. Kada dikira, kuda nang ganal ngintu lumpuh pulang. Babuhannya barataan nang ada di situ hiran pulang malihat kuda nang ngintu lumpuh. "Amun kaya ngintu, kuda ngini dicuba tunggang talu kali. Taga kita hadangi pang, talawasi pada nang tadahulu," ujar Hulu Balang Tumanggung Tatah Jiwa. Bubuhannya baranai dahulu sambil mamusut-musut gulu lawan kapala kuda nang ngintu. Kada lawas imbah ngintu, Lambung Mangkurat balalu baluncat naik ka atas balakang kuda. Babayanya Lambung Mangkurat duduk di atas balakang kuda nang ngintu, inya lumpuh pulang. Sakalinya kaampat batis kuda nang itu talipat sampai ka tanah. Lambung Mangkurat lawan bubuhannya nang ada di situ jadi hiran bangat. Padahal ujar habar kuda ngintu harat bangat. Lambung Mangkurat jadi asa kasihan imbah malihat kuda ngintu lumpuh. Apalagi imbah ditariknya tali hidung kuda ngintu, kuda ngintu kada kawa bajalan. "Kayapa pikiran?" Ujar Hulu Balang Arya Magatsari. "Amun kuda ngini kita bulikakan ka karajaan Majapahit kayapa?" ujar urang nang saikung angguta Sangabana. "Jangan." "Ngintu artinya kita kada mahurmati pambarian Raja Majapahit," ujar Hulu Balang Tumanggung Tatah Jiwa. "Bujur," ujar Lambung Mangkurat manyahuti. "Nang kaya apa haja jadinya, kuda ngini musti kita bawa bulik ka banua kita Nagara Dipa." "Sabab kuda ngini pambarian kahurmatan," ujar Lambung Mangkurat manambahi. Barataan nang ada di situ pina bingung. Taga Lambung Mangkurat haja nang kada bingung. Inya balalu duduk ka tanah mahadap matahari hidup. Kadua balah batisnya basila. Kadua balah tangannya diandaknya di atas tampaha. Balalu inya mangijimakan matanya sambil mambaca mantra. Pina lawas inya nang kaya itu, balalu inya badiri. Matanya babuncilak, kaliatan pina batambah kuat, batambah sumangat nang luar biasa. Lambung Mangkurat sakalinya mangaluarakan kasaktiannya. Dasar bujur-bujur inya urang nang sakti. Imbah nang ngintu kada banyak pandir, kuda nang ngintu diangkatnya, dikapitnya di bawah katiak tangan nang subalah kanan. Awak Lambung Mangkurat nang tinggi lawan gaganalnya ngintu pina hampul haja maangkat kuda putih nang ngintu. Tarus dibawanya masuk ka dalam kapal si Prabayaksa. Hulu Balang lawan sabarataan nang ada di situ tacangang malihat kaharatan Lambung Mangkurat nang kawa maangkat kuda pambarian Raja Majapahit nang ngintu. Balum biasa bubuhannya malihat Lambung Mangkurat nang hingkat maangkat kuda macam nang ngintu. Kada lawas imbah ngintu, kapal si Prabayaksa balalu balayar mambawa Lambung Mangkurat, Hulu Balang, bubuhan pangawal kaamanan, lawan sabarataan anak buah. Kapal ganal ngintu sing lajuan manuju ampah banua, bulik ka karajaan Nagara Dipa. Bubuhan kaluarga karajaan Nagara Dipa nang ada di banua suka bangat manyambut kadatangan kapal si Prabayaksa nang dipimpin ulih Lambung Mangkurat ngintu. Apalagi imbah mandangar ada kuda gagah pambarian Raja Majapahit nang diangkat ulih Lambung Mangkurat. Kuda pambarian raja, kuda putih nang gagah, tinggi, lawan gaganalnya nang ngintu diharagu di karajaan Nagara Dipa. Imbah ngintu kada lawas, balalu diadaakan kasanian kuda gipang Banjar nang budaya diigalakan, dikapit di bawah katiak sampai wayah ini.